Azul. Iḥemziwen. Amek? Non, xaṭi Tizi Wezzu, Ibetrunen. Ibetrunen. Voilà, si Tizi Wezzu. Azul. D amecwar, iḍul ubrid. Nekka-d af 5:30 bac newweḍ-d. Labud. D nekk i t-ixedmen. D nekk. 20 sna, neɣ 23 ukk uxeddim. Nekk xeddmeɣ la robe kabyle, la nexdem. D nekk i t-ixeddmen, taqendurt-nni. Voilà, tina d taqendurt tama n Ibetrunen. Ibetrunen, mɛad nara yis, tagi spécial, akka i ttxiḍin zik. Akka i ttxiḍin zik taqendurt n teslit. Tesɛa ccac akka cebḥen. Ccac, tesɛa ccac. Voilà, zik xaṭer teddu s, tura s la robe blanche. Tura s la robe kabyle-agi. Xedmet-itt s ddiyara, xedmet. Tagi daɣen tmodifiyi. Ibetrunen, modifiée cwiya, mais traditionnelle, toujours, teqqim akka. Tagi moderne. Moderne, tagi toutes les couleurs mélangées. Voilà, toutes les dentelles différentes tura. Différentes. Kemmini txeddmeḍ, kemm i txeddmeḍ, neɣ tesɛiḍ tid ixedmen yid-k? Non, pour l'instant weḥd-i. Weḥd-i deg uxxam nxeddem. Taqendurt n Leqbayel tesseččay aɣrum? Tesseččay aɣrum. D ayen ilhan. D ayen ilhan. Aql-i bien. Aql-i xeddmeɣ, axeddim yella, lḥemdullah. Grâce i taddart-inu, txeddem ɣur-i, yis-sen i wwḍeɣ wanect-agi. Donc, tettakeḍ tajmilt i taddart-im. Taɛerquft. Taɛerquft. Xeddmeɣ-asen, ttxiḍiɣ-asen. Ar ɣur-m i ttruḥun? Ar ɣur-i i ttruḥun, exactement. D ayen icebḥen. Voilà, grâce i nihni. Yeɛni win ara ḥemmlen di taddart-is. D ayen i ṣṣeḥ. Lɛebd yesɛan azal. Exactement, ṣṣeḥ. Tura ma ad d-nini tutlayt. Tutlayt taqbaylit. Tutlayt taqbaylit. Ma ad d-nini yidles, la culture n Leqbayel. Leqbayel. Ma d-nini taqbaylit i ixeddmen di tqendurt n Leqbayel. D acu i d-tewwi tqendurt n Leqbayel i d-terna ama di teqbaylit-nneɣ? Terna-d tamusni, terna-d kullec, lḥaṣel kullec mélangé daxel-is. Aṭas, aṭas. Kullec mélangé, voilà. Tamusni, tadukli, tayemmat, kullec. Tayemmat, tadukli, d awal icebḥen. Voilà, kullec daxel-is. Taqbaylit. Taqbaylit, exactement. Taqcict tamecṭuḥt, taḥessas. Voilà. Nekkni ɣur-neɣ tasutt tamarikanit, iba teqqim ṭṭerf-iw armi tewwi la robe kabyle, armi s-tt-xedmeɣ. Voilà. Tenna kan ad tt-rseɣ. Teɛǧeb-as, tenna kan ad tt-rseɣ. Tewwi-tt iba Marikan, tersa-tt. Ṣaḥit. Acu tzemreḍ ad d-tiniḍ akka awal i teqbayliyin, ama d timecṭaṭaḥ, neɣ d tilmeẓyin, bac ad terset, ttrusu, ttrusu, alḥemdullah. Seg wasmi tmodifi la robe kabyle, tura ttrusu, ama d tamecṭuḥt, ama d tameqqrant, ama d tamɣart, ama. Ttzuxxunt yis, nxeddem, zeɛma, nxeddem i tullas timecṭaḥ, nxeddem i temɣarin, nxeddem i telmeẓyin akk. Akka. Voilà. Tura ma d-nuɣal ar deffir, taqendurt taqdimt. Taqdimt n zik, n zik. Taqdimt. N zik. Est-ce que d tin i d-yeṭṭalaben akken i qqaren tamacint, taqendurt taqdimt? Bien sûr, ṭṭalabet-d. La ṭṭalabet-d. Ṭṭalabet-d, la plupart yuɣal traditionnel. La plupart yuɣal llebsa taqdimt. Tamaynut-agi, tamaynut-agi, bien sûr, quand même. Taqdimt ad tuɣal ɣur-s, zik wigi, akka d timɣarin i ten-ixeddmen, i ten-ittarran, tura iba d tinmeẓyin. D tinmeẓyin i ten-ittarran. Yuɣal-d kullec à la mode, heureusement. Awal n taggara. Akni neɛṭiken ṣṣeḥḥa. Merci. À la prochaine. Ṣaḥit.